إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу тир лезги халкь. Эвелни за гъизва шукур сад тир Аллагьдиз, куь халкь авур, ва гьакӀни квез и дуьньядикай вичин дад ганва Аллагьди, гьар са патахъай куьне фикир, фагьум авуй лагьана. Эвел куь фикир Аллагьдихъ галаз сад хьана кӀан я, зи халкь. Ва гьакӀни куь фикирдин къене Аллагьди куь уьмуьр, яшайиш, куь дуланажагъ вири Аллагьди авунва. Хизанар, тухумар, чилер, куь мулк яз, куь яшамиш жезвай къайдаяр вири Аллагьди куь фикирда туна, куь гьар са къуз куьне куь амалралди, и дуьньядиз, дуьньядин шартӀаралди куьне куь амалар Аллагьдин вилик куьне къалурзава, хъсан амалар яз ва гьакӀни пис амалар яз. Гьуьрметлу тир халкь, генани Аллагьдивай за тӀалабзава, Аллагьди куь кӀвалин къенера гьуьрмет, девлет, берекат туй ва гьакӀни нур туй вичин. Югъ-йифди куь Аллагьдин вилик заз ибадатда акуй. Квехъ сад тир Аллагь авай халкь я. Куь вири сад тир Аллагьдин вилик хтана кӀан я. Куь исятда авай рехъ гзаф алчах рекьер я. Гзаф шейтӀанриз муьтӀуьгъ рекьер я. Пара лезги стхайри, вахари вичин адетар вири маса гузва. Ягь-намус маса гузва. КӀвалихъ гелкъвезвач. КӀвалерани ва гьакӀни гзаф къалар авазва. ШейтӀандин чуьхъ хъваз, зегьерар хъваз, юлдашрихъ кикӀиз, югъ-йифди итимар, са куьнин иеси хьанвач и дуьньядал. Хъивегьиз, шишер ягъиз, тӀуьнар ийиз. Пара лезгийриз авай уьмуьр ихьтин кьацӀай уьмуьр я. Пара лезгийри лугьузва: има чи уьмуьр я. Уьмуьр гьахьтин Аллагьди квез ганва, вучиз лагьайтӀа куь рикӀелай куь ватан алатнава, куь лезгивилин стхаяр я лагьана, стха-стхади гахгузвай гьахъ куь гъиле амача. ГьакӀ ина куь къе авай югъ шейтӀанрин зулуматрик ква куь вири патарихъай. Квез аквазва куь хъсан яз. Ну, дерин фикирра, куь авай рехъ Аллагьди лянет авур рехъ я. Пара дишегьлияр муьтӀуьгъ туш чи итимриз. Пара дишегьлийри чпин гъиляй къведай кӀвалахар ийизва Лезгистандин чилерал. ГьакӀ ина парабуру цӀиндавар язва, дана жеда, чуьлдиз ахъайла, икьил-акьил катда, гьа къайда тухузва чи халкьди парабуру. Парабуруз авайди манияр ягъун, кьуьлер авун, тумар зурзурун, гьи алчах кӀвалахар я. Чи бубайрай, чи дидейрай акъатнавай хьтин алчах кӀвалахар я. Эхь, Аллагьди ганва чаз шадвални, Аллагьди ганва чаз пашманвални. Хайир-шер вири Аллагьдивай. Ну, шадвилизни вичин шариатдин къанунар авайди я, законар авайди я. Итимриз вичин кьацӀ авайди я, дишегьлийриз чпин кьацӀ авайди я. Вири сад жезвай туш, вучиз лагьайтӀа пака Аллагьдин жазадик жеда квез вири халкь. Квез килигна къе, парабур дишегьлийриз килигна, 100 йис я чун, чи итимар, чи халкь зулуматдик кваз. Квез аквазвач, пара зулумрикай квез хабар авач чи чилерал гъизва. 100 сан къене чаз къвезва ван-сес, Азербайжан, Азербайжан, Азербайжан лугьуз магъаматди ван я. 100 сан къене куь и магъаматдик пара лезгияр буьркьуь хьанва, биши хьанва. Квез вилер аваз, жуван кӀвал-югъ аквазвач. Лезгивилин адет-законди, тухумри лезгивал квез аквазвач. Парабуру лугьузва, бесра чаз Азербайжан лугьузва. Даже цӀапашри лугьузва, гьукуматди, министрри, вирибуру лугьузва Азербайжанди, зу Армени ялда. Ну, зу къе именно рахазва, Аллагьди ганвайди. Лезги чӀалалди, чир хьуй лагьана, тирди. КичӀезвайди исятда азербайжанриз, что армянарни чахъ агат хъийиз, урусар агат хъийиз, вири халкьар чахъ, лезгийрихъ агатиз кичӀезвайди, гьадакай кичӀезвайди Азербайжанди гьукуматдиз. Ну, вири халкьар чахъ хъепакай. Вири халкьари, дуьньядал алай кьванбуру, чаз чӀехи поддержкаярни гудайди. Но Азербайжанди диде шехьнавайди. Вучиз лагьайтӀа сам угъраш уьмуьр тухузвайбур гьабур я. ГьакӀ ина къе зун рахадайла абуру лугьузва, ва армянри, зу туш, армянар чибур я. ГьакӀ фикир ая. Урусарни чибур я, Кавказдин халкьни чид я, вири лезгийрибур я. Ну, лезги халкьди вуч къалурдайди, Аллагьдин эмирдалди. Ватанан вахт къведа, и цӀапашар авай угъраш гьукумат вири преступленияри, качестваяр гвай, гьаясуз хьанва, тапарар ийиз яшамиш хьанва, Аллагьди лянет авурбур. Ну, гьабуру язух Аллагьди вичи аквада мукьвара, иншааллагь. Вучиз лагьайтӀа абуруз са патахъай куьмек хъжедай туш. Абуру вуч авуртӀани, абуру авунвай кьван 100 сан зулум чи халкьдиз, кьейи кьванбур чи жегьил гадаяр кьаз, дустагъриз чуькьвез, зулумар ийиз, дидеяр, бубаяр вилерал накъвар алаз таз, гьикьван мейитар лезги халкьдиз гуз, ибур вири зулуми чи халкьдал гъизва, Аллагьди лянет авурбур. ГьакӀ ина пара лезги, о, подлецар ава гьабурун арада, Аллагьди лянет авур. Жуван лезги дидедин чӀалаз гьуьрмет тийизвай, жуван лезги дидед чӀал маса ганвай, ватан маса ганвай, гьахьтин кафир лезгияр ава чи халкьдин арада. Вуч авуртӀани, вуч Азербайжан лугьуз, Азербайжан поддержка ийизвай. Лугьузвач Лезгистан я зи муг я лугьуз. Пуштунри лугьузва, Афгъанистан зи муг я, ватан лугьуз. Лезгийриз бязи гьахьтин рикӀиз, гьахьтин къимиш къвезвач, зу лезги я лугьуда. Ва всё равно лугьуз зу Азербайжандин лезги я. Азербайжандин лезги, Азербайжан накь чи чилерал атанва, угъраш са гьукумат яратмишунва Сталин, чи бубаяр, дидеяр рекьиз. Гьикьван чи абурун кьиле Аллагь авайди лагьана, абур из чи идея жеда лагьана лезги халкь вири хуьрера абур тергнавайди я. Гьахьтин зулуматдик кутуна чи халкь йих авуна гьеле, чеченар, маса халкьар йих ийидалди. Кьван халкь кьена тайгайра чи лезги, акъудна дишегьлияр, итимар, чи чилерилай чукурна, гьикьванбур куьчарнава Средняя Азия, пустыняриз, кьий лагьана гьанра, короче. Чи халкьдин арада авай угъраш, итихри, дишегьлийри, ягь-намус маса ганвай, чи бубайри чӀугунвай азиятар маса ганвайбуру, Аллагьди лянет авур чи душман азербайжанар, гьукумат атанвай чи чилерал, катиз атанвай Сталин эверал, гьабуруз поддержкаяр гузва. Шумуд йис я а гьукуматди чи лезги халкьдал зулум гъиз. 100 сан къене гьикьван лезгийри кьил хкажайтӀани, вири кьаз, дустагъриз чуькьвез, гьана рекьиз хьана лезгияр. Ну, гьахьарай зунни фена, за лугьузвач хьи, зун, зазни зулумар авун гатана тухдалда абуру. За лугьузвач хьи, абуру зун ам туна. Зун даже гьа дустагъра аваз чукӀул гваз гьабуру офицеррихъ калтугзавай тир, угърашрихъ, начальникрихъ. Абур заз лугьузвай тир, делид лугьузвай тир. Дели лезги лугьузвай тир, кафир я. Ну, абур кафирар я ман, вучиз лагьайтӀа абуру капӀ ийидайла капӀ ийиз тазвай туш, Къуръанра кьуьлериз язвайди я. Вири чӀуру кӀвалахар гвайбур гьабур тир. Ну, къенин юкъуз гьабурун арада авай лезги лугьузвай дишегьлияр, итимар, гьабур защищатьзавайбур, вири чи списокдиз хквезвайди. Гьабур чи душманар я, сифтени-сифте даже азербайжанлуни виликди гьа лезгияр, Азербайжан гьукумат поддержка ийизвайбур, гьабур чи душманар я. Вучиз лагьайтӀа абуру чи дидейри, бубайри иви хъичнавай чилериз чух ягъиз къекъвезва. Чи ягь-намус маса гана. Чи халкьди уьмуьрда гьа девирлай башламишна къенин юкъалди вуч хъсанвилер ийизватӀани лезги халкьди, защищатьзаватӀани чи чилер, мулкар, вичин лезгивилин гьахъ патал акъвазнаватӀани чи чилерал, гьабуруз гьа чи халкьдин арадай экъечӀнавай заразный микроб лезгияр лугьузвайбур авач, азербайжанриз шинирар, короче, гьабур чух ягъиз къекъвезва, гаф лагьайла, чун азербайжанар я лугьуз. Куьн азербайжанар ятӀа, куьн чна гьа чилерилай йих тийида. Куьн чна гьа гьабурухъ галаз, гьа алтайриз, монголриз акъуд хъийида чна куьн, иншааллагь, Аллагьдин эмирдалди. Гьабурувай чи халкьдал зулумар гъиз, чи лезгияр рекьиз хьайила, гьамиша кьаз, квачир кӀвалахрик кутаз, авачир гафар кхьиз, дустагъра тваз, гьанра зулумар ийиз, гатаз, гьа кӀвалахар ийиз жедайла, чавай хъсан жедачни, аквазва, аквазва, иншааллагь, Аллагьдин эмирдалди. Чазни гьар са шейиникай хабар авайди я. Ну, иншааллагь, гила зи вахт къведа. Зи вахт къведа, куьн за вири сафунай яда. Иншааллагь, Аллагьди и дуьнья зи гъилел эцигнава, зи капашдал. Са югъ къведа, зун килигда гьа цӀапаш гьукуматдикай вуч амукьдатӀа. Аллагьди лянет авур абуру авунвай кьван алчах кӀвалахар Аллагьди вириз агакь гуда. Гьикьван гунагьар гьабуру авунватӀани, даже буба вичин рушахъ галаз ксуз къарагъзава Азербайжандин гьукуматда, гьахьтин угъраш кӀвалахар физва. Итимри чпин папар тухуз идан кӀаник кутазва. Гьикьван гейрар ава гьана, гьаясуз хьанва. Вири кӀвалахар Аллагьди за агакь гуда, иншааллагь. Зи имамвили, зи вилаятдал, имамвилин должностьдал алай, Лезгистандин чилерал и алчах кӀвалахар ийизвайбуру вири Аллагьди наказать ийида через меня. Иншааллагь, зун гьа чӀавуз килигда куь гафариз, чӀалариз. За квез лугьуда, куьне ибур лагьай гафар яни, за лагьай туш ман, ну куьне лагьайди я. И чилин цавун арада гьа гафар еси куьн жеда, куьне ийизвай экъуьгъунрин. Са гафни за квез добавить хъийидач. Гьа сивяй акъатай къайдада за куьн гьакӀа Аллагьдин эмирдалди, Аллагьдин вилик, Аллагьдин законрал квез за жазада гьар са шей. Азиз тир, гьуьрметлу тир халкь. За исятда рахазватӀани, чеб даже азербайжанри лугьузвайди агъавурда гьатзавач, ну, заз чизва ман, Азербайжан ва исятда къенин юкъуз абуру лезгияр ишлемишзавайди. Вучиз лагьайтӀа Азербайжанда, Дербентда авай азербайжанриз виридал крест эцигнавайди. Абур разведкаяр, абур передаватьзавайди Азербайжандиз вири кӀвалахар, и кӀвалахрикай виридаз урусриз хабар авайди. ФСБ-риз виридаз хабар авайди. Ну, ятӀани къе лезги халкь ишлемишиз алахънава урусриз против, чтобы чи чилел дяве авун паталди Азербайжандиз кӀанзава лезгияр против фена урус гьукуматдиз. Чпиз дух авай туш ман, ибуруз кӀанзава лезгияр ишлемишиз урусриз против. Ну, йикь лугьузва, чун патал фена лугьузва. Армянризни чун патал фена йикь куьн лугьузва, куьн инсанрай, чун инсанрай гьисабзавай туш. Вучиз лагьайтӀа дявейра гьа чпин хам хуьн паталди лезги халкь ишлемишзавайди как половой тряпка хьиз. Я лезгийрин гьанал алай мечеть хьуй, лезги мечеть, 11 лагьай векрилай тӀвар ганвайди лезги лагьана, гьа тӀварцӀи абуруз мешать авуна, гьакьван абуруз лезгияр ширин тир кьиляй Бакуда, Азербайжан патавай лезгияр ширин тир кьиляй, гьа мечеть тӀварни дегишарна, ашура авуна, чан лезгияр, куьн ашураяр хьуй, чна квекай ашураяр ийида, короче. Лагьана тӀварни дегишарна, ганва гьадаз къе ашура мечеть. Гьакьван гагьдани ана ацукьарнавай тир араб Шейх Салим лугьуз са дебил, черт, ваххабист гьабуру. Къвезвай хъфизвайбур вири кхьизвай тир, ни вуч лагьанатӀа, Къабил лугьузвай тир, Девичидин глава хьанвай са Къабил, лезги лугьудай авай тир, виликдай са стукач, МНБ-ди эцигнавай. Гьадахъ галаз авай тир Шейх Салим лугьуз, исятда ам араб уьлквейриз хъфена. Гьа мечетьни как засада яз лезгийриз кьунвай тир, ни вучзаватӀа акваз. Гьахьтин кӀвалахар ибуру чаз тухванва, зи халкь. Ну, лезгияр ава ман, инал кхьизва сада. Са цӀапашди кхьизва, вучиз лагьайтӀа лугьузвай гафарни экъуьгъунар я. ЦӀапашдиз гаф и дуьньяда садани гана кӀанзавай туш. Вучиз лагьайтӀа ада чи, о, та куьгьне девирда навоз недай кьван, навоз недай кьван, адакай гьахьтинди хьанвайди. Гьа навоздилайни агъада аваз рахазвай мез алай инсан, адакай инсан жезмай туш, шейтӀандин обликда авай черт я. Вучиз лагьайтӀа абуру намус галачиз, намусдикай хабар авай туш. Вичи-вичин дидедиз фу руьгъуьзвайбур я, вичи-вичин бубадиз фу руьгъуьзвайбур я. Сада-садаз писвал ийизвайбур я, гьахьтин алчах амалар квайбур я. ГьакӀ ина къенин юкъуз гьабурун уьмуьр гьакӀ физ ама, лянет алаз Аллагьдин. Аллах их проклинал. ГьакӀ ина чи чилерал абур хьана кӀанзавай туш. Азиз тир, гьуьрметлу тир лезги халкь. Генани квез чир хьухь ман, пара халкьар, пара лезгияр вичин садвиликай яргъа хьана акъвазнава. Садвал чи халкьдин рикӀ я. Вири халкь чун сад хьайитӀа, чи рикӀ къати жеда, чи рикӀ гужлу жеда, Аллагьдин вилик чун къуватда гьатда. ГьакӀ ина чна садвал авуна кӀанзава. Садвал чи кӀвале хьана кӀанзава. За квез шумуд йис я лугьуз, сад хьухь, я халкь. Сад хьухь, и дуьнья квевай кьаз жедай туш, куьне ийи хъсанвилер садвиле. Аллагьдин вилик садвал кьуна, сад-сада гъил кьуна. Заз аквазва районра чӀехибуру вучизватӀа. Заз аквазва ни вучизватӀа чи халкьдин арада. Парабуру нефс эцигна, чпин руфунар эцигна халкьдин вилик яшамиш жезва. Последний гьа чилерни къахчу хъийиз, судралди азиятарни гуз халкьдиз, нефс вилик эцигна чи халкьдиз кӀур гузва. Ну халкь гъвечӀидалай чӀехидал им вуч намус я, Аллагьди ганвай чаз. И намусди исятда садазни ихтияр авай туш. Я богатыйриз, я бедныйриз ихтияр авай туш, халкь вуч намус я чи. Чи намус хвена кӀанзава. ГьакӀ ина чун вири сад хьана чна чи намус хвена кӀанзава. Чи халкьдиз против физвайбур чна Аллагьдин вилик наказатна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чи халкьдин кӀвалахар вири маса гузва къене. Къене гьа лезгияр лугьузвай лезгийри маса гузва. Даже зи хуьруьбуру залай кхьизва, алчахри, Аллагьди лянет авур зи хуьруьн жемятдикай са бязибур ава, зун адан хуьруьви я, ам ихьтин лугьуз кхьизвайбур я. ЭкъечӀна лугьузвач, зи тӀвар им ихьтинди я, за кхьизвайди лагьана. Кьулухъ хъа хендеда папар жеда, фитне гвай, короче. Гьа гьакӀа кьулухъай кхьизва, Аллагьди лянет авурбуру. Ида адан кӀаник цӀапашри са ни ятӀани пул гудатӀа кваз. Гьахьтин алчахар хьанва чи халкьдин арада. Вучиз лагьайтӀа гьабуруз гьакӀ лагьанва, ая лагьана, лагь, хуьруьди лагь лагьана. Гьабуруз гьахьтин задание атанва против заз фида. Ну, гьикьван фейитӀани против, Аллагьди абур вири, иншаллагь, чи гъиле хутада. Гьикьван абуру чпи чеб чуьнуьхарна, чи далудихъ вуч авунатӀани, Аллагьди гьа кӀвалахар вири ахъа хъийидайди я, Аллагьди чизвайди ни вуч ийизватӀа. Аллагьди гьабурун рикӀ тирвал гьабуруз гуда. Ну, иншаллагь, гьа кӀвалахар вири Аллагьди чаг вахкуй, чна гьабур хъсан наказатда вири. Зун килигда гьабурукай вуч амукьдатӀа, гьахьтин подлецрикай. Къе-пака гьабурун вахт къведа, сифте чна гьабурулай башламишда. Гьеле Азербайджан чна са къерехдихъ авуна, жуванбурулай башламишда. Вучиз лагьайтӀа Хачалай вахтунда авачни абур, гьа чӀавариз багажникра аваз хкизвай тир гьаниз. А национальность авачир, любой фена имамдиз против. Даже гьа Надир Хачалайри, Магомед Хачалайри багажникра аваз хкизвай тир гьабур. Гьанал хкана хьиз, гьанал решатзавайди вири вопросар. Гьа гьакӀ чна решат хъийида гьахьтин гьаясуз лезгийрихъ галаз. Квез кеф гузва куь папари тумар зурзуриз, инра-анра, цӀапашрихъ галаз шадвилер ийиз. Ну, заз кеф гузвач, чи бубаяр, дидеяр кьей чилерал, ивияр экъичнавай, намус экъичнавай, чи тухумри ватанрал атанмай гъаматар яна. Чакай ягьанатар авун чи лезги халкьдикай. Къе 100 йисан къене Азербайджан, Азербайджан, Азербайджан хьана чаз чи чилерал. Лугьурай тӀун абуру Лезгистан, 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 а мез авач, а мез акъатайбуруз. А квез гьабур гзаф хуш хьанва. Квез гьабур гзаф хуш хьанва, гьабурукай куьне квез иесиярни авунва, итимарни авунва. А лезгийрикай квез, куьне чи халкьдикай чухь ягъиз сямиш хъуначир итимар. Гьахьтин бязи качарни ава чи халкьдин арада, гьаясуз хьанва. Ну, вирида вахт къведа вичин. Ахпа лугьумир хьи, им Аллагьди ганвай югъ туш лугьумир. Аллагьди квез гьар са югъ ганвайди. Хъсанвилерихъ писвални галайди, а писвилерихъ хъсанвални галайди. ГьакӀ ина, иншаллагь, Аллагьдин эмирдалди вири шейэр чна алцумда. И са кас ава, Максим Иванов лугьузва, вичин тӀварни даже амизвай туш. Кхьизва, сакӀа армени чӀалал, сакӀа цӀапашри чӀалал ийизмай къугъунар. Но гьахьтин са беспонтовый инсан я, зи адресдиз кхьизва: Эх, подлец, мы знаем, что ты агент этих азербайджанских гнилого урожая, гнилым языком разговариваешь, беспонтовый чёрт. ГьакӀни, мы, время придём, мы с тобой займёмся, иншаллах. Аллах тебя отдаст лезгинам в руки, в плен. Ты придёшь ко мне, в плену будешь у меня находиться, в горах, подлец. Вы давно уже объявили войну против лезгина, убивая их везде в тюрьмах. Этот час тоже придёт скоро. Око за око. Я тебе сделаю твои слова, короче, я тебе каждое слово, как я там в тюрьмах шариатский закон держал в Азербайджане, вот так я тебе там накажу за всё, бессовестный. Это отвлекающий манёвр я, гьабуру спецслужбари, Аллагьди хуьй лезги халкь. Типа, ана чпин гафар-чӀалар кхьиз, за лугьузвай гаф зи рикӀелай алатуй лугьуз, ийизвай ихтилатар я абуру, чи халкьдин кӀвалахар виликди тефий лугьуз. Ну, за абуруз яб гузвайди туш, вучиз лагьайтӀа абур заз дустагърана акунвайди я, на чего способен ятӀа. Абур гьанани за абур, за жедай къайдада шконкайрин кӀаник кутаз, гатаз, абур заз камердин къене ниже пояса рахай инсандиз къвезвай тир наказание, сразу шариатский суд ийизвай тир за гьабуруз. Вучиз лагьайтӀа за то, что мез они не смог контролировать свою. Гьахьтин угърашар къе ина захъ галаз рахаз алахънава, чпин масла кӀвалах алакь тийидайла. Ша стрелкадал къвезвай туш, яргъара кхьизвайди я, яргъара амизвайди я. Стрелкадал къвез жедайди я, абур сухна багажникдиз вилик хкиз кичӀела авай чеб гадайри чи. Аллагьди лянет авур кафирар. ГьакӀни зи гьуьрметлу тир районрин чӀехибур, халкь, пара за квевай тӀалабзава Аллагьдин вилик, зун Кьурагь райондиз фейила, заз чизва Кьурагь райондин глава Замир тирди, Фазил стха. Даже Кьурагьдилай винидихъди я газ авач, я са условияни авач халкьдиз. Первобытный векра хьиз кпӀар кузва маларин. Даже кьуьзуь дишегьлияр ава, заз лугьуз са агъзур манат пул це, гъуьр къачуда. Гьакьван четинвиле яшамиш жез чи халкь. Вучиз лагьайтӀа, куьне вуч авуртӀани районра чал агакьзавайди я. Неужели квез гьакьван хуш я куь халкь гьакӀа яшамиш хьун? Кьуьзуь дидеяр, халкь гьикӀ ава? Са гъил кьаз жезвачни квевай гьа зайиф жемятрин, кесибвиле авайда, дарда авай инсанрин. Кьин физвай дуьнья я, килиг куь суруз, куьне сур квай цӀурзаватӀа. Неужели квевай и халкьдихъ къал къаз жезвач? Ва гьакӀни чи районрай пара, дагълух хуьрерай пара лезгияр экъечӀиз Россиядиз, иниз-аниз катзава. Са уьмуьр куьне гьанра создавать ийизвач. Вири коррупционный система куьне къачунва Азербайжанда, иви хъвазва парабуру, пул гъваш, тӀам гъваш, муькуьм гъваш лугьуз, гьар са проверка атайла вири бизнесар агалда лугьуз, туьквенар агалда лугьуз. Халкьдиз, халкьди гьахьтин куьне герек авачир кӀвалахар ийизва районра. Неужели квевай и кӀвалахар са къерехдихъ авуна, жуван халкьдихъай чӀугуна кьуна куьмек гуз жезвач жуван миллетдиз? ГьакӀни зи тӀалабун квевай Аллагьдин вилик, ам я хьи, гъил яхъ жуван халкьдин. Килиг, за квез предупреждатьзавайди я. Квез къе физвай политика аквазва. ГьикӀ я Миноборонада измененияр хьанватӀа, структурайра измененияр хьанватӀа, квез чир хьухь. Аллагьдин жаза, Аллагьдин наказание у вас в одном магазе находится. Пака куьнни жедайди я магаданра, а куьне чуьнуьхай кьван пулар, къачунвай кьван гьарам пулар вири куь вилерай хкведайди я. Ватанда, чи районра, лезгийрин чилел ийимир чӀуру кӀвалахар. Квез чир хьухь, а чилер веками намус кьунвай чилер я. Аллагьдин рекье намус гваз къекъвенвай халкьди, 13 векдин къене ислам дин гваз къекъвенвай халкь я. Вири халкьариз гьана шариатский къанунар физвай тир, шейхер тарсар гуз, хутбаяр гуз. Куьне а халкь акъатзавай акъудна куьне куьвай акъатзавай тунва. Пехилвал, туькьуьлвал, къакъудун, чуьнуьхун, вири чӀуру кӀвалахар куьне гъана халкьдин вилик эцигнава. Халкьдал къвезвай, даже гьукуматри гузвай пенсиярни гьабурни ахтӀу хъийиз. ГьакӀни субсидийриз къвезвай пулар куьне чӀугуна кьунва, кесибриз ахъайзавач, куьмек гузвач, гъил кьазвач. А субсидийрай абуруз виридаз къачудай ихтияр авайди я. Куьне квез кӀанибур, взятка гайибуруз гузва, амма абуруз гузвач поддержкаяр, субсидияр. Горский деревнийриз ахъайнавай пулар авайди я, восстановление горских деревнияр, хуьрер, районар, вири. Гьа пулар куьне гьиниз авунатӀани чизвач. Хуьрер харапӀаяр хьанва, кӀвалахар авачиз парабур катнава, техникаяр квез са шейни авач. Я сельское хозяйство хуьрера, дагълух хуьрера куьне хкажзавач. Я техника, я комбайнар, са шейни куьне къачузвач. Вири кӀвалахар куьне ийизвайбур чаз, чи халкьдиз зулум яз акъвазва. ГьакӀ ина, неужели квез чизвач, пака Дербентар, Махачкъалаяр, Азербайжанар руинриз элкъвей вахтунда абур винерал кат хъийидайди лезги халкь? Абур гьина яшамиш жезвайди я? Пака дявеяр жезвайди я, вучиз лагьайтӀа НАТО къвезвайди я гуьзетдикаяз Кавказдиз, Американ галаз, чи чилерал. Кьейибур кьена, гьабуру эцигнавай куь кӀвалер, къар, гьарамар яз эцигнавай куь шейэр, бисмиллагь галачиз, вири чкӀин хъийидайди я. Къокъваз цел тадай туш Аллагьди. Сирияда хьанвай кӀвалахар, Израилда, гьанра хьанвай кӀвалахар, Украинада жезвай кӀвалахар, ибур вири Аллагьдин жазаяр я. Дяве марф хьтин шей я. Атана Аллагьди цавай шей я, куь гьахъ акатдайди я. Куь бубайри квез лагьайди я, эвичӀмир аранриз. Анра квевай кӀвал жедай туш, вучиз лагьайтӀа чилер вири кафиррин кӀвачик хьанвайди гьамишанда. ГьакӀ ина, мад гьахьтин девирар квел хквезва. Куьне винерихъ куь гьазурвилер аку, гьуьрметлу тир халкь. Вучиз лагьайтӀа арандикай квез жедай тек са иви, вилин накъвар я. Вучиз лагьайтӀа квез виш йисан къене квел издевать жезвай гьа налайгъучи Азербайжан аквазвача. Аллагьди лянет авур гьукумат. Квез гьабур аквазвача, гьабуру гъизвай басхасвал квел. ГьакӀ ина, куь аялар рекьиз, мейитар квез гуз, дявейриз кьаз тухуз, облаваяр ийиз. Гьа Перовский событие къачу куьне. ГьикӀ атана гьа хуьруьн къене янайтӀа кьве лезги. Весь Перов къарагънавай гьабуруз. Эхирдай вири террористар хьана, чуькьвена дустагъра кьена. Перовский халкьдин намус защищать авур лезгияр вири террористар хьана. Гейдар Алиева арадай акъудна, и са бригадаяр вири кьенва. КцӀарин, Кусарин гадаяр кьаз вири чуькьвена дустагъриз кьенва. Вири ибур авунвай кӀвалахар я. Къе Азербайжанрин МНБ-дин стукачар авай тир лезгияр, идаз чинал акъвазарзавайбур. Гьанра авайбур, короче. Заз абурун тӀварар виридан хъсан чиз къакъахпейрин. Чи халкь маса ганвай шахпер ленгар лугьудайбур. Гьанра авай тир, зи чинал акъвазарнавайбур. ГьакӀ ина, абурун тӀварар заз гьеле кьуникай хийир авач, абур катда. Абур вахт атайла хкана кӀанзава халкьдин вилик суддал. Гьабуру гьикьван гьабуру чи халкьдиз маса гана, чпин хам ширин атана, къвалал абур маса гана, къене рикӀ авай лезгияр абуру кьена гьа дустагъра, гьа лезгийрин синелди авачир кӀвалахар кхьиз, гьахьтин угърашарни авай чи халкьдин арада. Къе гьабуру заз против гафар кхьизва. Зи чинални гьахьтин подлецар гъана акъвазарнавай тир. Даже старший следователь Нагиев Рамин заз лугьузвай тир, МНБ-дай кат хьайи следователь, старший следователь, полковник, Франциядиз кат хьана, гьана лагьана лезгийри лагьана, икьван инсанрик садни квачир лагьана, и грешный инсанар лугьузвай, ибур вири заказар тир Гейдар Алиеван лагьана. Только лагьана лезгийрин арада авай са къахпеяр лагьана чпи-чпин як недайбур лагьана. Гьахьтин угърашар авай кичӀ акатайла, дидени-бубани маса гудай угъраш лезгияр, гьахьтин лезгияр, цӀапашрал атанвай гьахьтин породаяр, короче, предателар чи халкьдин арада ава. Но куь тӀварар за вири халкьдиз светда къе-пака. Иншаллагь, за квез ийидайди ийида. Куьн гьихьтин къахпеяр тиртӀа, а лезги халкьдин игит гадаяр маса ганвай дустагъра авачир кӀвалахар лугьуз, куьн хьтин угърашар чи а халкьдин арада яшамиш хьана кӀанзавай туш, подлецар. Къе зун открыто рахазва вес халкьдин вилик, виридаз ван къведайвал. А куь хьтин тварар гьана заз против кхьизва, цӀапашри пад кьуна гьукуматдин. Вучиз лагьайтӀа квез кичӀезва зун к власти хквез, зун к власти жагъ атанва зун как имам Лезгистана яз. Я зун урусрихъ хкеяй туш, я зун азербайжанрихъ хкеяй туш, зун зи лезги халкьдихъ кӀанвайди я. Лезги халкь патал зун до конца физвай инсан я. Им зи къуьнел ала груз я. А куь хьтин предателар шариатдин суддик къе-пака хкведа Аллагьди. Куьн за гьакӀ ина тунвайди я. Заз куьн наказать ийиз это не трудно. Куьн Аллагьдин вилик хьана кӀанзава гьа суддал, вири халкьдиз чир жедайвал, куьн гьихьтин предателар ятӀа, гьикьванбурун кӀвалер куьне, вилер нагъв тунатӀа аялри, дидейри, вахари, стхайри. Гьа югъ хкведа квез, иншаллагь. Квез аквада мощь Лезгистандин, лезги халкьдихъ авай мощь квез аквада са тӀимил вахтунда. Мад сара, гьуьрметлу тир зи лезги халкь, Аллагьди хуьрай куьн, я Аллагь. Чи халкьдин душманриз Аллагьди ажалда гурай. Амин, я Аллагь. Чи халкь дакӀан инсанриз, чи ватан дакӀан инсанриз, Аллагьди лянет авурбуруз виридаз ажалда гурай. Аллагьумма амин. Чи халкьдин ивидал писвилер, рекьиз чи халкь, чи халкьдин ивидал писвилер авунвайбуруз и дуьньядикай са югъни такуй, зулуматрик хьуй гьабурни, гьикӀ гьабур гьакьбур маса ганватӀа. Аллагьумма амин. Чи халкьдиз, чи халкьдивай чилер, мулкар тапаралди къахчунвай гьукуматар вири Аллагьди чилериз кужум авуй, зирзалагар авуна. Гьахьтин лянет авурбур вири Аллагьди наказать авуй. Аллагьумма амин. Вучиз лагьайтӀа Аллагьди вичин суд ахтӀудайди я абурал. ГьакӀ ина, иншаллагь, чи гъиле гугуй гьахьтинбур, гьадалай хъсан суд жедач. Ну, гугуй тавуртӀа Аллагьди вичин жазадихъ, Аллагьди лянет авурбур, и чилин цавун арада терг авуй. Вири заразный микробар Азербайжан гьукумат поддержка ийизвай лезгийриз са югъни аквадай туш, Аллагьди лянет авурбуруз. ГьакӀ ина авачир гафар кхьиз, чи лезги халкьдал кьаз, дустагъриз чуькьвез, армянрин разведкаяр лугьуз, тапарар ийиз, алчах-алчах гафар кхьизвай азербайжанрин цӀапашрин гьукуматди воняет от них полностью, от этих тварей. Мад чан сагъ хьуй, саламат хьуй. Куь кӀвалин къенера Аллагьди нур туй, гьуьрметлу тир зи халкь. Гъил яхъа сада-садан. Чир хьухь, куь арадай зун рахазвайди я душманриз виридаз акси яз. Чи халкьдин душманри квез гьикьван писвилер ийизватӀа, заз абур вири аквазва. Ну квез аквазвачтӀани, квевай садвал ийиз жезвачтӀани, ну заз абур аквазва. Вучиз лагьайтӀа Аллагьди ганвай садвал чаз, чи халкьдиз, чи мулкар, чи ватан я, чи муг я. ГьакӀ ина и мукакай фикирзавай лезгияр, лезги стхаяр, мукакай фикир тийизвайбур чи душманар я. Путулкадин юкьвалай кьуна зурба гафар ийизвай лезгияр ава. ЭкъечӀна дустагъра авайбуруз магьлани гъил кьуна са куьмек тагузвайбур. Гьамишанда руфун вилик кутуна, нефс къати хьана, а дустагъра авай кьван лезги стхаяр ава, пожизненно авай стхаяр ава. Азербайжан гьукуматри пожизненно къецин къуз чи лезгияр зулумар ийиз. Гьикьванбуруз абур кьена. Гила Совет Европа списокра авайбурук абуру гьеле хкуьрзавач, а подлецри. ГьакӀ ина Совет Европада абуруз са кӀус поддержка гана гьахьтинбуруз. Ну ятӀани абуруз чи политический лезги стхаяр абуру ахъайзавач дустагъра. Чи кӀвалахар генани вине гьатиз кичӀела. Куь чан сагъ хьуй, Аллагьди саламат авуй, гьуьрметлу тир халкь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.